Kitabu cha Ezekieli muryangoni wa hahu. Akinamba, Mudamu, rya cho ucho nacho, rya kiki chuo gonya wende ukanene na Israeli. Bai nikigunula kanwa, na akinirisa cho chuo. Kidza akinamba, Mudamu, rya kiki chuo nikupacho ili udzaze ndaniyo. Bai nikirya nacho were kina tsama here uchi wa nyuchi. Gonya akinamba, Mudamu, vikara enda kwa Israeli, na ukaambire maneno gangu. Mana sikuhuma kwa at'u enye kidhiomo kisichoeleweka, hedu at'u a kidhiomo kikomu, ela nakuhuma kwa at'u a nyumba ya Israeli. Sikuhuma kwa at'u a makabila manji, enye maneno gasigoeleweka, na kidhiomo kikomu. At'u ambao k'udima kuelewa maneno gao. Ujeri wenye, kala ningakuhuma kwa at'u dza ao, mangakusirikiza. Ela at'u a nyumba ya Israeli k'amandakusirikiza, kwa kukala makahala kunisirikiza mimi. Kwani ao osi ni at'u a singo nyomu na vitswa vikomu. Lola, nidzakuhenda ukale na singo nyomu dzulu za singo zao nyomu, na ukale na kitswa kikomu dzulu za vitswa zhao vikomu. Ndakihenda kitswacho kikale kikomu here alimasi, kikale kikomu kukira iwe ra muhembo. Usogohe hedu kutishwa ni nyuso zao, mana ao ni at'u a lukolo lwa kuasi. Gonya akinamba, Mudamu, gasirikize t'ot'ot'o kidza gosi nikwambirago ugaike moyoni. H'aya enda kwa Aiziraeli andzio mariohalwa mateka, ukaambire, Bwana Mulungu anamba vivi, kala mandasikira hedu k'amandasikira. Gonya ye Roho akinanula, na ko nyuma yangu nikisikira sauti ya kududumiza inamba, Naihaswe nguma ya Bwana ho akalaho. Nikisikira sauti za mahaha ga zho zhumbe virizho moyo garihokala ganagutana, na londzo lwa kududumiza zhomu lwa go magurudumu ho k'andazi. Be Roho akinanula, na akinihirika hat'u hangine k'anda. Nichenda na utsungu na k'oro nyinji moyoni mwangu, na mukono wa Bwana ukikala na nguvu dzulu zangu. Nikafikira o at'u mariohalwa mateka ko Teli Abibu, hehi na muho wa Kebari, nikikala hamwenga nao kuko kahi za hali ya kudangana kwa muda wa siku fungahe. Yakala baada ya siku fungahe, neno ra Bwana rikinidzirira kwamba, We mudamu, nidzakuhenda ukale murinzi wa nyumba ya Israeli, bai sirikiza maneno gaga nikwambirago, gonya ukanionyere at'u ao. Kwa kuhumira maneno gago. Nikimwamba mui, Ujeri wenye undafa, nawe ukale k'undamuonya, hedu kumukanya ariche ngiraze mbii, na kuyokola rohoye, ye andafa kahi za uiwe. Ela milatsoye ndaimala kwako. Ela ukimukanya mui na akale k'andaricha uiwe hedu ngiraze mbii, mut'u iye andafa kahi za uiwe, ela uwe undakala udziyokola rohoyo. Muhachi akiricha kuhenda hachi na akihenda mai, nami nikimuikira kikwazo mbereze, mut'u iye andafa. Na kwa kukala k'umukanyire andafa kahi za uiwe, mahendoge ga hachi arigogahenda k'agandakumbukirwa, na nindaimala milatsoye mikononi mwako. Ela ukimuonya muhachi kukala asihende dambi, na akale k'andahenda dambi, ujeri wenye iye andaishi, kwa kukala wakubali kuambirwa, nawe undakala udziyokola rohoyo. Bai nguvu za Bwana zikikala dzulu zangu kuko, na akinamba, Uka wende ko deteni, na kuko nindanena nawe. Bai nikiuka nichenda ko deteni. Lola nguma ya Bwana yere irungarere haho, here yo nguma niriyokala nayona ko k'anda-k'anda za muho wa Kebari, nami nikigwa na moyo. Gonya ye Roho akinangira, na akinirungaraza. Akinena nami akinamba, Enda ukadzifungire nyumbani mwako. Kidza we mudamu, at'u mandakwangiza nyugwe na makufunge, kwamba usende kahi yao. Nami ndaluhenda ludhimi lwa kwako lugwirane na kalakala ra kwako, kwamba unyamale na usidime kuachemera. Mana ao ni at'u a nyumba ya kuasi. Ela ndihonena nawe, ndakugunula kanwa, nawe undanena nao uambe, Bwana Mulungu anamba vivi. Andiyesikira naasikire, na andiyekahala naakahale, mana ao ni nyumba ya kuasi.